Cắp ꞌmai ꞌmen ꞌnhính ꞌhứ ꞌváng phua ꞌhứ khổ khốn, ꞌchí báu đồng viên ꞌnọng thôi. Ăn ꞌpi ꞌnọng cắp ꞌtẹ ꞌcọ cắp ꞌlẹo, khỏi ꞌtẹ ꞌcọ ꞌmắn ꞌdặng ꞌvạu ꞌchăng ꞌva, ꞌtẹ cắp sam phót ꞌtó dả ꞌmí. Xin ꞌpi ꞌnọng tỏn ꞌlé, video ꞌnị, ꞌnhá ꞌpi ꞌnọng ꞌhại ꞌsúm khỏi, ꞌlẹo ꞌcọ báu khảu ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ơi, ăn ꞌhại cắp ꞌtẹ ꞌcọ sam, cắp ꞌnọng ꞌnhính sam, cắp ꞌva ꞌlẹo. Ốc chớ. Hăn ꞌva ꞌnhính khắp ꞌtẹ, chắng ꞌchí ꞌva so phép hẳn. Kiêng lai ꞌcốn ꞌcọ ꞌnớ, su song ꞌtẹ so phép ꞌcốn phái ta ꞌchí hăng. ꞌCọ ꞌchư đaư phái khỏn ꞌnhắng ꞌcốn đaư ꞌnị ꞌnhắng ꞌhụ. Ơi, ꞌtoi ꞌpi ꞌhặc lả ꞌnhính ꞌsái chaư ꞌnhính ꞌhụ. Khay ꞌnị ꞌtẹ, ꞌquám ꞌnhính ꞌná ꞌchí so ꞌquám ꞌtố báu đi, ꞌnọng ꞌpéng ꞌpéng sảng. ꞌCọ ꞌnớ ꞌnọng ơi, khăn ꞌva sung số đảy pên ꞌnáng đảy ꞌcứn sú ha ꞌếm ꞌnặn đi, ꞌsái chaư ꞌnhính ꞌhụ. Ôi, xin tia là ai hả nó? Ôi, bia khủng kêm dú chaư, ꞌtẹ ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí ngắm ꞌmuôn đảy, ꞌtẹ ꞌló ôi ꞌnọng ơi, báu ngắm đảy, ꞌtẹ ꞌchạu ꞌlụk ꞌcọ báu ꞌmía sau ꞌlẹo. Hua chaư ꞌnhính ngắm ngắm cảo, ꞌtẹ ꞌchí ꞌcứn au đảy, khắp ꞌva ꞌtáng ꞌnưng au, hua ꞌtẹ ꞌlới ꞌchí ꞌquiát ꞌváng căn, ꞌsịn ꞌnặn ꞌlế ꞌmí ơi, hua ꞌmía ꞌhứ háng căn, đảy ꞌcốn song ꞌpương. Hăn ꞌva báu ngắm hảư, ꞌtẹ ꞌchạu ꞌlới ꞌmá ꞌcưới au ꞌpéng ꞌlẹo ꞌló ꞌmẹ ꞌếm ơi. Ôi, ꞌtẹ ꞌnọ ꞌpi ꞌhặc nả. Ôi, ꞌchớ đang ꞌéng nả, đảy ꞌdệt sau ꞌmẹ ꞌếm ngắn pả. Ai ơi, báu ꞌchư đả, ꞌcọ ꞌchư ꞌhứ khốn kin au, ꞌcọ đảy ꞌquá, ôi, ꞌnhính khéo ơi, sai ꞌcọ ꞌnọi ꞌnọ. Hăn ꞌva au căn ꞌhứ sau ꞌpi chắng chuốp ăn. Tẳng ꞌvạy ꞌnị ꞌmá. ꞌLới khay ꞌnị ꞌtẹ tẳng ꞌvạy ꞌnị ꞌsịn. Háng ꞌsị ꞌcứn sú ꞌlung ta ꞌtẹ ꞌló ꞌpéng ơ. Ôi, ôi. ꞌCứn sú ha ꞌmẹ ꞌếm hák păn ꞌchương ꞌngớn khong su, ta ꞌva ꞌnọng ꞌvạy ꞌquán ꞌhụ ꞌcứn, ꞌviạk ꞌcốn hên ꞌlẹo ꞌló ꞌnhính khéo ơi, sau tốc ꞌpéng ꞌtẹ ꞌva ꞌmẹ ꞌpá báu pên ꞌdệt ꞌhướn ꞌnăng ꞌquá. Khay ꞌnị đảy háng ꞌtẹ đảy păn đảy, ꞌlụk ꞌchưa đảy ꞌtếng cá sam ꞌcốn ăn đảy, hák ꞌva ꞌnhính hák ꞌhướn ꞌtẹ, đảy ꞌcọ ꞌcứn sứt ta đảy kéng ꞌnái ngắm ꞌhọm, ꞌmới ꞌquá ngắm ꞌhọt ꞌlụk đắc ỏm, phén ꞌpứng ꞌchớ ꞌmự pô ꞌngai ꞌnặn đo, sai chaư ꞌnhính ơ. Ai, ai, nả, ꞌmá seng. Ôi, ꞌváng sia ai háng phua ngắm ꞌmá cuông tông, ngắm ꞌhọt ꞌmự ꞌpi ꞌcới lả, ꞌva ꞌnọng chum ꞌhụ ta ꞌnái ꞌnặn ê, đảy ꞌcốn ꞌhứ sung pay ꞌló ꞌlươn thớng chảu. Khay ꞌnị ꞌnọng ꞌmá đảy háng ꞌnọ, phua ꞌnọng ꞌmá tô ꞌquán chaư đảy ꞌpéng ơ. Ôi, Ôi, khay ꞌnị ꞌtáng chaư ꞌmướng ꞌnọ ꞌnhắng ngắm săng ꞌto dáng tin hin. Đảy ꞌnớ ꞌnọng ơi, ꞌmướng ꞌcứ khắp nhìn, đảy ꞌtoi ꞌva nảy sáng hua chaư sia ꞌtáng phua ꞌmắn khắp pay đảy ꞌtoi đốc kem biển. Đảy hang đa, chính quán ông tố na kiểu kín hơi đang buôn nhiêu. Hơi, hơi, đang mà sương cơn ấy. Ôi, à bà em nai ơi, cái ni tê, bún phó mẹ bắp bướng cắn hang ngư đáy mư, đeo đỏ, ăn ba đáy hang xìa đà, quán ông đáy hú cốn phường. Păn tiêng hưn cá cù khé nai pay tỏn, cao ổn đủ tưa nón hảy đủ hừng bón tê na sai có êm ơi. Hơi, hơi, là má khôm. Ôi, tăng hang xìa phua hư quê thừng cá ba ngắm hà đờ đủ uy không chầu. Ngắm họt mưng phốc khẩu là phua bắt chắc cái này cái đủ chỉnh ngay được quá mẹ em ơi, sai có đủ nô. Hăm ba mi lai vai tê hư phua sông hư thừng cắp ta kén mai phường mi. Cơn nia ngắm phải chi tê đà. Chưa có ăn có tài tê ô há ba tê. Háng xìa phua hư bác ngắm sài đà dê côn phải nà đê nơ nhính ngơ. Hăn ba bóng cứ ngắm nặng mò nơ ai. Pé pứ phung đê nơ côn măng nà mi bất chi chầu. Côn điệu phim háng nhính ô. Ôi, men đó pi của tàn. Ôi, tô kén trời cơn hè bươn sau tô tê nhính tê ôi bác nắng nà. Tê tao hạc quảng hứa liều đồ ôi nhiêu em ăn ngất trời quán ngắm sằng tô giới mày đài. Đây đứa cái đi tê muốn coi cái tôi ai kéo ngâu chàng kéo mà ngứa đây đứa. Phôn dăng nhính sú phua báu mí đơi đơi, pép kéng păn hôn mớng cuông tông, pép sới ai kéng nóng đảy thói đán cun điêu đồ nhính ô. Má đảy nhính tốc căn nếp pí nả. Ê, há ba tún cới cún má su êm đá kéng ảo, tê đá ngắm bướp cới quảng, đế đớp pin pí pơi tê ba nong đút sẵn. Tô nói ngắt cứ chớ bảo quán đế đớp, quên nong đế đớp. Hẳn ba cuốn nhính báu mí phở chứ băng của táo cứ hà nọ. Tê ô, hà ba bùn sốt tỏ, chót cho củ, cuốn đài đuông, tê na cứ má su ảo đá kéng êm. Vắng đu là đu chưa hãy hôn há em tê đồ xa con. Ai hao nở má sương. Ôi, ê, há ba cú nưng nhính tê. Đơ chào quán tố đơ bó đi đơ nông pêng pêng sàng. Có nớ trò há đẩy pêng há ngắp pá sương kém nơ pêng nông. Mà bác sùng tớ em bó đi đặt xứ hứa nhắn đẩy. Khá mà gầy pên pơ chủng mũ quăng tóng phóng đế cốt nắp phá bàn mốt phướng phung pả lên hơi sai tớ nhíu. Ơi, men tê đó pi cốt tớ. Khó năn mắc câu kèm tớ. Ê, con ai. Phường bảo sau tiếng đốt phường ơi, nhưng theo ơi, đệt cốt mong cứ ngắm rằng là xuống lấy tớ trò ăn cốc khẩu là bữa cái mẹ em kìm mẹ nế, hoa tớ mong đệt cắt kìm là phường Tây Tô Cầu. Hương tứ mở phường bảo của tiếng quán nhằm hở đi là những người sai cô nhiều. Ơi, mẹ nó sai cô. Ôi, khăm pên mẹ nó sụp qua tên sai bắt đầu pưng tờ ai. Cơn ya pa lá phải lá nặng quán nhắm chiều cơn đến những ơi mong nào. Hoa tơ mong ngắm bay tê phó đồ bia tai đẩy há ba mong nhai mét mong hầy ngắm tụ quăng tiếng mơ láng mê nhính tao ba bố mỹ phua tứ mẹ nhính đẩy ăn kiếm đẩy ngân hoi bật chàng tơi ai kéng nông hạt chín ý ngân thù ngân đi nông. Cuông phua ꞌmía, cuông phua ꞌmía sú căn ngã sung, lơ ꞌviạk ꞌtáng phủ ꞌhại, ꞌhụ sốt chảu, chóp ꞌpi ꞌnhắng ngắm ꞌháng sung, ꞌnị. Ơi, ꞌmá đảy ꞌnghín buôn ꞌcợt ꞌnớ ꞌnọ. Ôi, ôi, ꞌnị ngá, ôi, ꞌnị ꞌnới, cá ꞌnị ꞌtẹ, ꞌquám ꞌlặc ꞌtẹ ꞌnọng đa. ꞌCọ báu đảy đaư ải ꞌdiêm ới, ꞌva ꞌmứng siêng ꞌnọng ꞌpéng ꞌtẹ, ꞌmứng ꞌcọ đuôn dam ꞌhọt ꞌlớn thửng pang. ꞌCọ ꞌpi ꞌnhắng đa, ꞌva ꞌnọng ꞌmứ ꞌdệt ꞌcốn pay ꞌsịn ꞌnị, au ꞌquám ꞌmứ ꞌlới chúc ꞌquan, đaư sắng ꞌmứ pên phủ, ꞌcoi báu đa ꞌnọng ꞌnạ, ꞌnái ꞌchưa hảư tiêng phường ꞌmướng ꞌnị ꞌnọ. Ăn ꞌnị ꞌnạ, ꞌmẹ ꞌlạ ơi, sai ꞌcọ ꞌlụk ꞌpéng ơ. ꞌtẹ, ꞌtẹ ơi, ꞌpiếc lai ꞌnọ. Ha, ôi, ꞌcọ ꞌnái hên ꞌto ꞌmẹ ꞌếm ꞌpéng ꞌmá dú pheng, dú ꞌpéng ꞌmá chaư ꞌquen, ꞌcọ ꞌnị ꞌmẹ ꞌlạ ơi, sai ꞌcọ ꞌlụk ơi. Ăn ꞌnị ꞌlan ꞌpéng ꞌcọ ꞌchí ꞌtố saư, ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng cá lai ꞌcốn ꞌtẹ đaư, sai ꞌcọ ꞌlụk ơi. Ha, ôi, ăn ꞌva ꞌmá sứn đeo ꞌlám báu ꞌlé săng hên phua ꞌmía ꞌnọng ꞌpéng sau, ta ꞌmá pên ꞌnáng ꞌtẹ đaư. Chắng hên ók ꞌtoi ꞌmáng, xã hội pay ꞌto phường ꞌmướng ꞌcọ ꞌnị ꞌmẹ ꞌnạ ơi, pay ꞌto phường kéng ꞌmướng lai bản. Ăn ꞌva té ꞌmướng chắng chướng căn báu ꞌva ꞌsịn ꞌtẹ đaư đa, ꞌchái a té bản ꞌcọ chắng ꞌnương chướng căn ꞌchạ ꞌtẹ đaư. Hák ꞌva phủ đu ꞌpéng ꞌnghín sương ꞌtú náo chaư, phủ ꞌlan ꞌpéng ꞌtếng ꞌmá thửng ꞌpi đu chứng tảu, phái ꞌpi ꞌmá thửng ꞌếm ꞌtẹ đaư ꞌmẹ ꞌlạ ơi, ꞌmẹ ꞌếm ơ. Ơi, ꞌtoi ꞌpi ꞌlạ. Ha, ôi, ꞌcọ ꞌnái đu ꞌpéng chắng đính thong, ꞌhọt ꞌdớn thơng dảo, ꞌtẹ đaư, khái ꞌnị song phái chảu, ꞌtố tiên đaư, ꞌmá ꞌhuôm ꞌpán kin, ꞌtẹ ố, khái ꞌnị ꞌnạ. Hák ꞌva ꞌmá hên ꞌếm chắc ꞌsứ ꞌchí ꞌchạ, đu ꞌpéng chắc ꞌsứ đaư tản. ꞌCọ ꞌnị ꞌmá hên ꞌlúa ꞌtiêu hẳn, đeo ꞌtẹ chắc ꞌsứ đaư ꞌtố ꞌtẹ đaư. Hák ꞌva ải ꞌchí ꞌva ꞌsịn ꞌnớ, ꞌlúa ơi, khái ꞌnị ꞌva phủ ꞌdệt ꞌcốn ꞌtếng phé ꞌlịn, ꞌmá ꞌlúa ꞌpứng căn đảy, ꞌnọng ꞌlạ ải a, chom chaư ꞌpi ơi ꞌnọ. Phaư phaư chắng báu ꞌnống sảy, ꞌcọ ꞌtong pên ꞌpún náo chaư, ꞌvan đé hua ti ꞌnớ dáng pay, hák ꞌmí ꞌchớ khỏng ꞌtẹ hăn đaư. Kéng ꞌto ꞌnọng ngắm nẳng, khón ꞌnị chaư mẳn ꞌvén ꞌhướn ꞌnớ ꞌnọng ꞌlạ ải ơ. Ơi. Ha, ôi, ꞌnọng ꞌnạ, ꞌnọng ơi, ăn ꞌva ꞌviạk cón hẳn, đeo ꞌtẹ ꞌchớ cón cai ꞌmá ꞌnặn đé, chom chaư ꞌpi ơi ꞌnọ. ꞌViạk ꞌmá ꞌsứn phua ꞌmía háng căn, dú ꞌtáng pên ꞌháng song phái lai, dú ꞌháng song phái ꞌlạ căn, ꞌsịn ꞌquái ꞌva ꞌnạ. Hák ꞌva ăn ꞌnặn báu ꞌchư pên té chaư ꞌnọng ꞌlạ, ꞌcú ꞌcọ ꞌlạ chom chaư ꞌpi ơi, báu té pên té chaư ꞌnọng ꞌlạ, au ꞌkiêm huổi ꞌcoi ꞌná hên ꞌcứ đaư ꞌnớ ꞌchái ꞌva ꞌnạ. Pên té then ꞌnớ ꞌnớ, phốc ꞌmá păn hảư, pha păn phốc hảư, đeo ꞌtẹ chắc ꞌchí ꞌsứ pên ꞌnọng ꞌlạ ải a, phaư păn then păn ꞌmá sú phaư, sú ꞌcốn ꞌnớ ꞌnớ ꞌchịu. Ăn ꞌva ta lắc doi, đeo ꞌtẹ ꞌcọ báu khảm số vun ꞌnị lo ꞌnọng ꞌlạ ải ơ. Ha, ôi, ải ꞌchí ꞌva ꞌsịn ꞌnớ, ꞌchí au ꞌquám ꞌpá bản ꞌchụ ꞌlúa hảư sư ꞌcốn ꞌnớ, ꞌchớ ꞌhớ điêu ꞌpi ới ꞌnớ. ꞌChớ ꞌhớ lả ꞌlúa ꞌchưa mẳn kén ꞌnớ đơng, ꞌdệt ꞌnớ ꞌdệt săng ꞌmắn đi đảy ꞌnị ꞌnọng lả. Ái á, ꞌcạy săng ꞌmắn đi pên ꞌnớ, chom chaư ꞌpi ới ꞌnớ. ꞌLớng ꞌdệt ꞌcốn ꞌnị đi, ꞌdệt ꞌcốn pay nả, ꞌvạy hảư ꞌtếng cá nẳng thiên hà sau hák ꞌchí bớng đu đé ꞌtẹ đó đả. Ái ới, ta pên ꞌsứ săng ꞌlạ, phén ꞌmướng ꞌcọ hák ꞌchí đảy hên ꞌhụ. Bái hê chảu ꞌdệt ꞌcốn ꞌdọi, điêu ꞌtẹ so hák ꞌchí đảy hên ꞌtẹ đó ꞌnọng lả. Ái ới, ới, ꞌtẹ đó ꞌpi ꞌnặc lả ꞌnị. Hả, ới, ꞌtáng song ꞌmá đu ꞌchí ꞌva ꞌsịn lo ꞌme lả ới, ꞌme ók chom ꞌpáu đuôi. Ăn ꞌva đu ꞌmá sú ꞌếm ꞌnị, ꞌcoi ꞌhặc au đu lả. Ên ới, ꞌếm ꞌmá ꞌếm ới, đu đính tảu ꞌmá sú ꞌme lả. Điêu ꞌtẹ ꞌcoi ꞌhặc au đu ꞌkính ên ới, ꞌchớ ꞌhớ điêu đuôi ꞌnớ. Chảu pay ꞌtáng ꞌlạ ꞌcọ báu ꞌváng sia đảy, ta ꞌsứ lo ꞌmá ꞌlụa ók chảu. Điêu ꞌtẹ chảu hák đảy sính ꞌkính ꞌtọ, điêu ꞌtẹ đó ꞌme lả ới, ꞌmá ꞌmen đu ꞌme ꞌếm ók sính, kéng ꞌmá sính ꞌnớ. Ăn ꞌva đu ꞌhặc chảu, điêu ꞌtẹ ꞌcoi bớng ꞌlé au đé ꞌnớ ꞌme lả ới, ꞌme ꞌếm ới. Hả, ới, ꞌếm ꞌmá ꞌếm ới, ta ꞌva chứt điêu ꞌchí chướng căn ôm thôi lả ꞌquán nả, ta ꞌva ꞌmá lom khôm bít song, chắng ꞌcọ chớc căn phải thôi đu ꞌmướng ꞌmá nả. ꞌCoi chóng pay au lả, đu ꞌchưa ꞌlớng, ơ, ꞌpéng pay ꞌlớng đê ꞌnớ, ꞌcoi phớng au đu ꞌpéng pay nả. Nhá hảư ꞌtẹ ꞌmướng hẳn thiên hà sau pá, ꞌtố páo hua ꞌháu săng lo ꞌme lả ới, ꞌme ꞌếm ới.